Laishiba leni meyipa odi, ni metetba otsü tajungtiba, pela taküm bushia meyipdi, Betheli ajar ni aotsüla. Bethel dangi meyipdi, tsütanang ayimdaki meyipdi, kü nü lai jangraba taküm dangi, Betheli ajar ni aotsüla. Ni toktsüba len tajung bushidi, tenla kidangi meyipa odi, alima menen tejashi nungi, Betheli ajar ni aotsüla. Bethel dangi meyipdi, tsütanang ayimdaki meyipdi, kü nü lai jangraba taküm dangi, Betheli ajar ni aotsüla. Ni akaba tenlatsü meyipdi, tiptem taküm alitsü meyipdi, alimai memetetba wabangi, Betheli ajar ni aotsüla. Bethel dangi meyipdi, tsütanang ayimdaki meyipdi, kü nü lai jangraba taküm dangi, Betheli ajar ni aotsüla. Ano sarasadem taküm leni, taküm meshitettsütsü meyipdi, tangar yaritsü meyipa odi, Betheli ajar ni aotsüla. Bethel dangi meyipdi, tsütanang ayimdaki meyipdi, kü nü lai jangraba taküm dangi, Betheli ajar ni aotsüla. Kibuba Yisu Khrista tenüng nung amangba purtem ajak dangi pa temeim salem osang abener. Tanü 19 September 2020 tashi kija aser kibongtem ajak Tsüngrem temoatsüba nung aniba asoshi pa tenüng sanga Yisu Khrista taoji nung alitsü kü tamang timla nenok den sarasadema ajemalua iba Honibar nikongtsütsü noktaker aser Tsüngrem osang abentsü asoshi lemsateper. Tsüngrem o ka tamasa asenok den züngdi. Lipok tapu 28 tekong 10 nungi 17 tashiji asenok den yamai azünger. Yakobi Beershiba nungi ainshia Haran leni ao. Anü lur külen pai temeshi tesem kati arua idakji anen. Aser pai lung ka dak pa tekolak metaloker idakji mejang. Pai pumang ka pumang, aser ajiang, apu ka alima nung lar, iba tepanglak jagi azüklen kotak tashi atong. Aser Tsüngrem tenyar iba nungji tuli aluli ta Yakobi angu. Aser ajiang, temalen Kibubai noktaka shi, Ni Kibuba, Abraham Tsüngrem, Isak Tsüngrem, koba ali nung na noktaka lir, aji ne nem aser ne semchirtem nem agütsüdi. Ne semchirtemji alima lisem ama akümtsü, aser naji anütoklen nungi anülulen, anütoklen tip nungi anülulen tip tashi züi na aotsü. Na aser ne semchirtem agi ni alima kintem ajak moatsütsü, ajiang ni na den alitsü, aser na kolenisa odir, ni na kümzüktsü ta bilemtetang. Aser ni na iba lima yagi tanaben anir arutsü, ni ne dang nangzükba ajak meinyak tashi ni na metoktsütsü. Idangji Yakobi pa mejangba nungi saker ashi, Atangji Kibuba yangi lir, aser ni aji memeteti liasü. Pai tsübu adok aser ashi, ibai koda tetsübutsüka, ya tanga kecha masü Tsüngrem ki aser ibai kotak ki kümbang. Asenok den sarasademer. Tianglur taküm Tsüngrem, iba anogoa nai moaja onok nem taküm arishi toktsü, jenjang balaka nung ania iba nikongtsütsü Honibar sentep sentong nung, ana talang nungi, O Kibuba, media ajanga lemsateptettsüsa nai moatsüba asoshi pela seta koba laishiba züngogo. Iba nung onok tejenoker ka ama, teimla pushir ka ama, iba nikongtsütsü ne dang ya arudang nai onok agizükangma, nai onok semdangangma, nai onok moajangma. Taküm lenmang wadang, aser ne o temeshi asünung, yamaji lemsateptettsüsa, onok ajak ne sentsüwangshi sentong nung bendanga tokja, Tebu Tejir Tanela Temeshi tenüngsanga sarasademer, ya ajak ne mulungsang. Amen. Adianu külem tenzüker, Talimeren Longkümer ajanga ken tajung tenzügo, kanga dang pelar, aser iba ajanga aser laishiba azüngba nungi tangatetba kabusa asenoki nguogo ta amanger. Aser iba temoatsüji tanü asenok den lemsateper asünung, pa temoatsü takokba nung asenok jaja aotsü koda jangratemtsü koda temoatsü. Hai, asenok taküm shia ya kotaki aotsü atema amangba purtemji lir. Saka nai ya iba lima aser iba lenmang nung pushiteta aotsü atema jangar südi to ta tasüngdangba ka lir aser asenok ajaki iba lima ya ainer lima asünung kenübo ni asütsü aser kotak mulungmi jenjang nung asenok alir asünung, iba tia nungji asenoki taküm shia ajanga aotsü asoshi teimla mangdangji lir. Saka nai ya iba lenmang pushitettsü asoshi kechi oma tejangja tangatetbaji lir mali. Hao tanü kümtem süya aodang, aseni meteta aliba, metemsür, tajungtem, tsüoburtem, asen jala jabasotem, jenti asemjena dang akümlir wadang tema tokogo, aser tanübo parnok asen den meli kümogo ni, ya asoshi kanga dang sasar. Kanga taküm yimya iba jenjang nung tenüngsangken tukur nunga shiba ama lir anüsü mesüra tenemsür metsü shiang, saka yongjia meimchir taküm asoshi timtem tushia kidang sünga lir kodi anungji asenok taküm Tsüngrem pushitettsübaji, Sayutsüngir kaket nung ashiba ama, iba lima yabo amajok ama dang asenoki bilema alitsübaji nüngdaker, aser taküm wadang ajak nung amajokji, amajok nung lir, Sayutsüngir kaket nung, saka Tsüngrem metetbaji dang tongtibang ta asübaji asenoki angajemdi. Asenoki Osang Tajung ken number 62 nung atemba ama, Betheli ajar ni aotsüla. Betheli dangi, Bethel dangi ni aotsüla. Asenok ajak iba lima toktsür aotsüba shinga ya ma ta meshitettsü, moli ta meshitettsü aotsüba sa, saka kotak lemangi asü mulungmi lenmangi aotsü aor renemteper. Ibai kanga dang asenok ajak asoshi teshisazangtsü lenmangbaji Bethel dangi oti ta asübaji ajanga jangja shitsür. Apta tsüngda nungi, army nungi arur, asen nübur tajung ka den lemsatepa liasü, pa Jammu and Kashmir nung alir, aser ilenji army tem jagi pa dang ashibaji, alima nung taküm alidang, pela jangratema alitsüba dang ashi, sürbo kecha mali ta langzür, aser parnok denji ni kechi anga mejembiteter ta pai khuret tem lemsatepdang ni temulung shia liasü. Saka sa item ajak asoshi asenok ya lirago ta lemsatepa, Krishna asüogo Hindu nungri par tebu tsüngrem ama, Buddha asüogo Buddhist nungri par tebu tsüngrem ama, Mahavira asüogo Jain community ajanga par tebu tsüngrem ama, aser Muslim nunger talisa Muhammad asüogo, item lenirtem, tesayurtem shinga shia maru iba lima nung. Saka asen Kibuba Yisu Khrista kümtetdakbabo iba lima nungi shia aruogo. Aser iba shia aruba taoji tashidak asenok ya mangrago. Taji parnok nem item tangatetba ya agüja nenoki tenzükang ma no. Aser timtem tashi mokokmen ajurudang nenoki sarasademjang ma parnokji. Aser ibaji shia ta nung kenübo telephone ajanga dang asüngma jembiteptsü, aser lemsateptsü, aser nenok kong lidir liaka Yisu Khrista taoji ajanga atangji nung kümzüktsü ako ta lemsatepa liasü. Iba adianu taküm angudang, kanga dang tatishitsü tulu nia nguogo aser pela liko. Tanü taküm yimya liba liro aika nung tamanger jenti dang lir. Saka iba tamangba nungi asenok kümzüka alitsübaji kanga dang tongtibang. Tekümtet Yisu Khrista ajanga agütsür ta asüba ya asenoki kanga dang rajema angatettsüla. Anungji na aser ni ya saka, sorry, saka teti taküm angutsü iba dakji asenokbo amangang ta lemsateper. Aser iba tamangba ya asenok ajaki jangja jangja amangteta, Israel kin tanü koda lir iba temoatsüji asenoki bushiteta, atangji nung iba süngjang chiteta jaja aotsüji koda tesüngmangtsü. Bethel nung Yakob teti nungi tejenokdak bushia aodang, manga tok nung lenmang mongui küma tok nung, ani seter, tsübo seta, anogo piyong, asamjina jajar, külen, longka nung, pa tekolak metanga mejang. Aser iba mejangba nung pai Tsüngrem o tejembiba aser Tsüngrem pa den lir ta asüba tejangjaji angudang, pai iba Bethel nungji longka azünga toktsü. Kotak tashi, na, apu lar, kotak tenyartem tuli aluli ta senzüba pai angu. Aser iba apu tatembanglanji Kibuba Tsüngrem nokdaker, ni nebu Abraham Tsüngrem, nebu Isak Tsüngrem, koba lima nung na nokdaka ali, iba lima ni ne semchirtem nem agütsütsü. Aser iba tenangzükba nung Yakob mulung aka südaktsü. Taküm yimya liba liro ajak nung asenok, Tsüngrem asenok den tena libaji jangjarabang. Kechi tia nung, kechi jenjang nung lidir liaka, asenok aka süa, timla ka, teti angur. Aser iba timla mangdang nükla nung jajar shiai, tanü iba kuli, item kuli ajanga asenok takümshia anir. Ajiang, ni ne den alitsü aser na, külen lisa odir, ni na kümzüktsü ta bilemtetang. Ya tesüngmangtsü Tsüngremi aji timla agütsüba, maongka agütsüba, aser assurance. Asenok asoshi, iba tashi nungji lia aotsü asoshi, asen Tsüngremi asenok den jembir. Iba timla angutsü asoshi, ni aser na tanaben iba lima agi anir arutsü, na? Ni na iba tanaben iba lima agi anir arutsü. Ni ne dang nangzükba ajak inyaka mataloktsü tashi, ni na metoktsütsü. Iba jenjang nung tanü Israel kinya alir. Aser taküm lenmang ajak nung mokok min makamait liaka, parnok piritsü sadang Tsüngremi toktsübaji, ser jembir mejembima. Hallelujah! Anungji Yakobibo Bethel dang Kibuba ki ta aja. Aser iba Kibuba kiji pa asoshi temoatsüba ki liasü. Lipok 35:1 nungi 15 ta shiji kodang züngdir idakji talidang jangja angutsü. Lipok 28:22 nunga shia angutsü. Saka tamasabo iba lima dang Luz ta ja liasü, Luz lima. Lipok 28:19 nung iba Luz ja liasü saka Bethel aja. Ano Yakobibo Kibuba ki ta aja. Tanü lockdown mapang nung ya na kechi ajangasa timtem shisa pulu ajurur. Takümshia aika dang lir, jembir mejembima, aser item ita trok tenet tashi liyonga arudang lockdown ajanga asenok sentepba mesentepteter, aser lokti sentong balala aika tinena arogo wadang sentong tema, yamaji aika meinyaktetidang tanü lia arudang iba lockdown ajanga tesüngmangtsü tetsübu timtem aser tanü asünga asüngdang hajira oa alirtem atemabo taji tajemtsü shisa pulu agi sünger tesüngmangtsü ka lir. Yashia adianu ka liasü. Ita ti tashi lockdown sadok nung parnok mapa inyaksangshi anena tok. Anungji tang kü den jembibaji, ni ya kong ya aor, jala ka lir, jabaso ka lir, kinungtsü tajung lir, aji anir, ni ya kechi ongba asütsü shisa pulur, kecha marur ta adianu ka den lemsatepdang, kanga dang temulung shiranga liasü, shia liasü, ni ya kecha anga mashir, saka sa Tsüngremi saka oda mesüra ta asüba nungji, meimlaba, memetetba jenjang nungi ni aser ozü kibong lidaktsür ta pai langzü aliasü saka, kechi asütsü, ni kecha lenmang mebushiteter ta asüba lemsatepdang temulung kanga dang shia liogo. Arungba asenok ajak Bethel dangi meyipdi, Tsüngrem asenok den lirago. Iba lockdown ya lenmang aisü nung ya asenoki bushitsü akok aser meimlaba yimya ka nung, tangatetba tasen nung lia aotsü asenok nem tenzüka tokogo. Aser iba tangatetba tasen yimya ka nung liong aotsü asoshi, alima ajunga nung asen India lima nung dang masü, economic taküm rongsen inyaksangshi ajak nung timtem ajurudaki. Aser ya koda ser sak salema ajung mesütsü ta asüba government lenirtem, yimsüsürtem, kanga dang shisa pulua jembiteper, tang India lima parliament mendaki yashi nungi aser iba nung asenok tebilemtsü ajak tongtibangbaji iba economic ba ya lir. Iba nungji asenoka koda ser inyaksangshitettsü ta asüba jembishinüteper. Asen Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga Barakulio ta ser aji network ka tenzüka lir. Iba nungji pei pei sasa züsenteta inyaksangshia aotsü asoshi tesayuba balala ita nung ka anaben agüja arudaki. Aser iba ya ajak asoshi kanga dang tongtibang ta bilemer. Asenok saka kima yimdong, mali, flood, aser jaka temesü nung dang alir asünung, kechi oma, item nüburtem, 40% iba tia nungji alirtem lir. Parnok asoshi asenoki koda asütsü ta asüba tebilemtsütemji asenok ajaki lemsateptettsüji nüngdaker. Iba lockdown ajanga shinga anema, nungsena, jembitsü makokba tia ka nung lir. Oda government ajanga, central government asang aser state government asang, parnokia tajungtiba nung anepalu südaki. Iba anepalu yimji, aji jenjang aika nung renemshia odaki. India lima, tazüng talak nung alirtema, government-i asenoka rail, train, renemer külen, ya, iba nungji ani arubatem osang lir, aser parnok tarurtem timba kati, aikati, iba tashidak bena arua timtemtepba lir. Saka sa ano government-i inyaksangshibaji, aji tatishitsü agi ration card nungjang agütsüba, ration agütsüba, aser chana, dal agütsüba ya bilemdangra tesüngmangtsüka lir. Iba ama teyaritep angati lema agütsübatem osang aika ward balala nung lir. Saka sa ration card malirtema ano 30% shi lir. Aser item asoshia kechi oma asütsü. Iba den, tanela nung asen tashi mait mokokmi tema pushitettsü tanü mapang tajung lir. Tanela nung iba lockdown ajanga aikati aji sarasadema meseni kümatokba, sentep senji aotsü asoshi memenungrai kümatokba aika dang lir. Saka pei ki sasep nung taküm lenmangtem, taküm watangtem ajak nung asen Tsüngrem ka lirgo ta angateta lemsatepba lia aotsüji koda tesüngmangtsü jangratemtsü lir. Na ni shisa pulu tia nung tejenokdak pushitsübaji kanga dang tongtibang, aser iba tejenokdak pushiba nungji Yisu asen kümtetdakba aser Kibur, pa asen tembar tajungtiba lir. Koda masü kong külen mashi alidang, Bethel nungi tangi mipa arungma. Bethel tangi mipa arungma. Tsüngrem aser Israel kin, Abraham, Isak aser Jakob den nangzüktepba ama kodang Kanan lima atsüngteta lia aotsü tenzük. Yosua leni süba nung parnoki par anemer kin karbo maritoktet nung tanü tashi item nübur nungi timtemdaktsüba asenoki angur, angashir, aser jembiteper. Yosua kaket nung yamai shia lir, aser iba tangatetbaji asenok nem agütsübaji Tapu 13, tekong 2 nungi 5 tashi nung, anünga aliba nüburji ya lir, Israel kini maritoktetba. Parnok Israel Kanan limaji kodanga tsüngteta ai, par sasep, inyaksangshi, ni tuluba, ni tajungba asütsü ta, par ki ojen renemtepdang, parnoki item nüburtem maritokta asü ta, kü mulungjang nung bilemba aji lemsateper. Aser item maritoktetbaji item ya lir, Philistia aser Geshur nunger linük ajak, Ijip jakdang aliba Shihor nungi, Kanan nunger ta züngshiba anetoklen tiptsü Ekron artsü tashi. Philistia nunger yimti pungu, Gaza, Ashdod, Ashkelon, Gat aser Ekron. Ano anetoklen tip aliba Avim, tena, Kanan nunger linük ajak aser Sidon nunger meyong, Mira, Amor nunger artsü Afek tashi, aser anetoklen tetsü Gebal, o Lebanon nunger linük Hermon kübok Baal-Gad nungi Hamat matong tashi aritokang ta shia lir. Iba aritokba nungji atsüngteta merük merüka samajang. Saka parnoki anünga toktsü. Item ajanga tanü tashi Israel kin timtemdaktsür. Hawa sü masü. Otsütem jagi sayur. Gaza ta asünung, iba Gaza lima ya aji Philistia nunger lir, O Bendanger tapu 16 tukong 21 nung, Samson otsü ka idaki angur. Pa ya Nazareth balaka Tsüngremi mezüja sütettsü, tettsü ajanga. Aser iba Nazareth, chia jem memerükba, memeshiba kecha masütsü, aser iba Nazareth pa ya, ko a memejeptoktsü, saka iba temoatsü nungji, iba Israelbo kümzüktsü asoshi, O Bendanger mapang sütsü. Saka iba Samson, shi azü jangraba nem kokdaktsü. Lust of eyes, lust of the flesh, pride of life ta Ingraji nung ashir. Tsüngrem tenzüker, Yobibo yamai ashir. Yob tapu 31:1 nung, ni kü tenük ten ozüngzük tepuko. Iba tenük ya sa tamajungtiba lir, tesüngmangtsü taküm tenük saka. Ajangla koda ser, ni ayir tak rangloktsü. Asen shi azü jangraba nung pela alitsübaji, aji Yobibo iba tezüngzüktepba tajung yua pa taküm lia aoba asenoki angateter. Pa taküm tenük azüoka litsü, ternemba takang aser shitak ayutsüji koda temoatsü aser tajung lir. Saka tanü nai ya shiba meimer aser Kibuba Tsüngrem Yisu Khrista asü Delila, na, Samson Delila den raksa adokba asenoki meteta lir. Item ya aritokang ta arja atianu Samson amaji pei sasa mazüktetra Delilai ne tenükji aroktokba, aroktoktsütsü aser indokja nai kecha mangutsü. Aji serbo nai kechi iunü, kechi inyaknü aji tamakoktsü lir. Delilai Samson tenük aroktoktsü aser iba ajanga pa tenük maka kümadok, pa Tsüngremi tashi agütsüba mamshitet kü mejepa tok nungji yamaji aküm. Kong mangdang mali, idakji nüburtem samar. Anungji tanü timtem tushi tatidangba jenti lia kasa Yisu Khrista dak dang asenoki ranglokdi arung, aser paji asen nükla südi arung ta ayongzüker. Ibri tapu 12 tukong 2 nung Yisu Khrista dak rangloker asen taküm tamang mapa nung jaja aotsü. Aser tenük mangdang makai asen taküm alitsübaji kanga dang tasak lir. Tanabubaji Ashdod nunger, ya Philistia nunger sa lir. Israel nunger Kibuba ozüng senden rakzüka Ebenezer nungi, Ebenezer nung liasü, Ashdodi bener ao, ya otsü ka lir, Mezüng Samuel 5:1 nungi 5 tashi nung shia angutsü. Par mapang nunga, süngyanglu külemba kanga nung tuku sa liasü, Dagon ta iba süngyanglu dangji ajar. Philistia nunger atema tematiba süngyanglu tsüngrem iba Dagon ya, iba anasa Israelpur ozüng sendena iba süngyanglu tsüngrem anasa parnoki rakzüka bener oa ayu. Saka süngyanglu tsüngremi, tsüngremji ali nung remdaka lawa liba tenzükertemi anepdangji angua ta iba lesson nung ya kecha lir. Iba ajanga aseni amangba Tsüngrem ya tematiba taküm Tsüngremji lir ta tashi kulibaji asenok nem agütsür, aser iba temoatsü mangdang nung asenok Hindu lima, süngyanglu külemer jenti jaka ajak nung lir, item dang nungi asen taküm Tsüngrem ya temaba kodi ta asenok nem kuli tejangja temeshi Laishiba ajanga agütsür. Gath, Laishiba nung agütsü alibaji, asenok ajaki metet Gath nung ya Goliath asodak limaji lir. Gath ya kanga dang tongtibangsa Philistia nungeri amshir kechiyong idakji Goliath aso. Mezüng Samuel 17:4 nung, asoajen tulu talang tajung pa den apet sübu sülemtsü merataket ajanga asüküm kibur kümdaktsür kodang asüküm tenzüktir nai ya taküm yimyaji amajok nani aor ta bilemtetang. Tsüngremer yimli nung iba Goliath den raratsü, tsüli meraratet pa asoajen tajung ter nemtsü süshi tulu tajung Israelpurtem ya renemtsü aka tsüli majurutet pa den raratsü asoshi. Saka Abijemtsü shin 16:18 nung ashibaji, asükümji Tsüngrem anemer tulutiba ta idaki agütsür, aser Dawid ama ajemaluba rara pa sübutsü, sübutsüla ta idaki agütsür kechiyong, Dawid kanga dang temulung raksa iba Goliath ngur, memejeptokba kin, iba mai Tsüngremi shimtetba kin rongnung, asükümtsüba aser mezüngmeshitsüba shiba, ni tanur saka ni pa den raratsü ta pai tenangzüktepba Tsüngrem den liasü, teti nungertemi pa süngtemer, menütsür, aser Israel kini, Israel nüburi menütsür saka pai pa Tsüngrem tenüng nung, ni shima tepsetogo, kibongza tepsettogo. Kübok san anükdang, iba taochi tashi jagi, ni iba memejeptokba tambusang den ya raratsü ta tila tanur Dawidi ajung mesüba Israel kin asoshi asenoki timla mangdang ka asüngur. Ephesia tapu 6:12 nungi 18 tashi nungja asenoki Tanelar sübutsü, sübur külen, raraba noknü bener, Tsüngrem o bener, sarasadema, iba, Tanela rara nung nokdaktsü asoshi, tayongzükba tulu agütsür. David chubai, koda Israel kin atema, temeshi Tsüngrem nüburtem atema rara, yamaji tanü amangba purtem rara nung nokdaktsü asoshi, Tanela rara nung aji ajungshir. Pezübubaji Sidonian lima, Sidon nunger ya, Mezüng Chubatem 16:30 nungi 33 tashi nung shiangutsü. Tamashi chuba Ahab, tebutsü Jezebel iba lima bendangtsürji lir. Aser lai Israel nung tebuba Israel kin chuba Ahab liasüji, la tasa ajanga watang aika lenmang mashilen Israel kin kümdaktsüba asenok ya angur, aser iba item ajakji jembia moaka jungkaya tok 2 tukong 20 nungi 23 tashi nung yamai shia lir. Saka ni na anema ya kar. Kechiaser Jezebel koba tetsüri pei sasa aingerla ta shia. Kü tenzükertem dang, jabu jaritsü aser süngyanglutem dang, tenlaba osettem ajitsü sayur naila dang aremzüker. Temulung meyiptsü, ni la nem mapang agütsü, Tsüngremi o yamaji ashir. Saka lai pei shi jabu jari nungi temulung meyiptsü memulunger. Ajiang ni la tushiba yipten ka nung laodaktsür, aser shirnoki laten nükta pangta benshidir. Parnoki la mapa nungi temulung memeyipra ta ano shia lir. Parnok timtem tekangshi tulu alitsü. Tai tesayuba, nükta pangta yimya agi amangba, alima kibur kümdaktsüba, yimya tamajungtemji Jezebel, Jezebel ta asüba tatishitsüji lir, Sidon tsürla. Koda aser item yimya nungi takoker ka akümtsü nüngdaker süra asenok ya kanga dang asenok ajak asoshi sarasadema shisadangtsüji nüngdaker. Asen mangdang nükla tajung ayutsü merangtepdi. Taküm Tsüngrem nungi temaba shisatsü bushitepdi arungma. Tanabuba nung, Tsüngrem takdang ranglokshidi. Shi azü yimya jangraba nungi azüokdi. Tsüngremer tashi takdang temulung yudi. Rom tapu 8 tukong 31 nung, Tsüngremji asenok asoshi lira, taküm Tsüngrem, asenok anema shiba ali, na, iba temoatsü nungji asenok ya lir. Pezübuba nung, temenen yimya nungi temelenshiba taküm dangi aintsüji kanga dang tongtibang. Bethel dangi meyipdi arung. Bethel dangi meyipdi arung. Kechiyong, Jezebel tanela nungi pilatsü nüngdaker. Iba Philistia nunger süshia, Sidon nungi süshia, asenoki mari toktepa temenen tanelatem kar danga lira, asen Kibuba Yisu Khrista dangi meyiptsü, Bethel dangi meyiptsü, Tsüngrem, taküm Tsüngrem dangi meyiptsü ayongzüker. Tsüngremi pa o angashir ajak maneni moajang. Sarasademer. Hallelujah, tianglu taküm Tsüngrem, iba osang tulu angashia nai moajang, jembiang, mangdang ajanga, pumang ajanga, yaküpten, tejenokdak bushia, ani sengzakdang, O Kibuba, nai mangdang ajanga kotak tenyartem aluli tuli ta anguba ama, iba jenjang nung, taküm jentibur tanü lockdown ajanga shisa pulu nung kechi koda masü tia nung lir. Nai jembiang, nai ajuruang, nai moajangma. Telongjem tajung, tangatetep nung, anogoshia nai onok anükrani, yarirani, kümzükrani ta timla agütsüba Tsüngrem, ne dang pelar, ne temoatsü nung, onok, ne sentsüwangshi nung, iba lima nung, kopipi lidir liaka, ne tsüngdang, ne teyari pushiteta litettsü, nai yariang ma nung moajang ma nung ta, Tebu, Techir, Tanela Temeshi tenüngsanga sarasademer, ya ajak nai mulungba ama sangma. Amen.